Mɛn dee ruac kɛ jɛ, ɛ duŋ ŋa̱r ɛmɛ pan mëë ca ŋa̱r, kä ca cɔl ɛ nyier ciɛ yɔl. Kɛ nhiam dee tɛth lɔcdä lar kɛ ɣöö ci kɛn kɔn jak kɛ ɣöö canɛ mat kɛ cäŋ mi dɔ̱ŋ. Kan ŋa̱c ci dee tuɔɔk cɛ tekɛ riet jɔc ɣöö dɔ̱ŋ cɛ rɔ dee lot kɛ nɛy ti jɔc ɣöö go̱o̱rɛ dee rɔ lot. Mɛni mi cɛ ŋua̱a̱ŋ ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö ba yi̱k la̱t. Wä tɛth lɔcdä kä yɛ, yɛn nyi̱t i̱ Lat Jɔɔr, kɛ nyi̱t i̱ Ji̱ Kɛny, nyi̱t i̱ Bo̱r Cär kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dɔ̱ŋ kan ciöt i̱ la rɔ. Ŋa̱r yɛ pan i̱ cia ŋa̱r, ɛ ŋa̱r mi gɔaa. Jɛn la la̱t kɛ ni i̱ dap kɛ dee wec. Kɛ ɣöö wec ɛ mat, wec ɛ guir, wec ɛ nyuak. Mëë ci yɛn la̱t pan, cɛ kɔn naŋ kä ciaŋ nhökä, cɛ kɔn naŋ kä ciaŋ malä, cɛ kɔn naŋ kä dhieel, cɛ kɔn naŋ kä guir kɛnɛ pɛl piny kɛ ciaŋ la̱t. Mɛni ciaŋ cual kɛ buɔ̱m, jɛn rial buɔ̱m ɛn ɔmɔ. Kɛ ɣöö ɛn lɛ na la̱t ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ buɔ̱m ɛ duŋ ram kɛl, ci mi man nɛy diaal. But buɔ̱m min cual i̱ buɔ̱m ruac kɛnɛ buɔ̱m la̱t kɛ buɔ̱m nyuakä, ɛ duŋ nɛɛni diaal. La yɛn a jɛ kɛɛl. Cɛ rɛ mi ji̱n kuäär, dee mɛŋ ni buɔ̱m ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ɣöö tekɛ buɔ̱m ruac, buɔ̱m ruac la tɛɛr ram kɛl. But buɔ̱m ko̱o̱r dee wä ŋɔŋ ni dee nɛy ti kɔk wä tɛɛr dee kɛ wä li̱w thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiök ni ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ mëë cia la̱t pan. Bä ruac kɛ diɔ̱k kä ro̱o̱diɛn, puɔ̱ny ni da̱ŋ diɔ̱k. Puɔ̱ny ni nhiam, ɛ jɛn duŋ culture kä cɛ rɛ mi cia ku thuŋ lat buɔlu. Dee jiök ɣöö rɔm ɛ jɛ thi̱n. Cultural gathering ɛ mi la la̱t kɛ gua̱n ti ŋuan kiɛ cultural festival ɛmɔ la la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ mi jak yɛ kä wä ba yɛ luɔth kä bia buɔ̱m kä ba ciaŋ balaŋ, ciaŋ wut, ciaŋ luäŋ ladun, ciaŋ luäŋ ɣöödä yɛn a ruac bä ŋa̱c yɛ kä kɛn gua̱th ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö mi ci yɛn bul kap raar. Kä cɛ yi̱k jɔɔc ɛn ɣöö yɛ dɛk piny ɛ bul mɔ kɛ mal. Ɛ ruec ɛ guir. Ɛ la lat ɛ kä Jubɛ. Diɛw yɛn a guic guäthni ti ŋuan. Lɛ kɛn a bä thi̱n ɛmɛn nɛy dɛ bo̱o̱r ɛmɛn nɛy dɛ kɔn bä lɛ nɛy kɔn a wä thi̱n bä. Guɛc jɛ. Moc yɛn wä rɔm thi̱n kɛ run da̱ŋ rɛw tiap a beni. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö bɛ nɛy dɛ guic bikɛ ben thi̱n. Cäŋ ni mɛn cia tuɔk a gɔaa. Cia tuɔk a gɔaa lo̱ŋ an pan wecɛ kuac kɛɛliw. Wecɛ kulɛ cikɛ ta̱a̱ lɛ nhial ruëël nhiam a dɛm bi yɛn kulɛ jiɛɛn wä yɛn ja̱l la ɣöö ci piny kuac. Pan Gambɛlɛ kɛɛliw yɛ kuac ci kui̱c ti kɔn ni yɛ kuac pan cäŋ ram dee raan kuɛth kɛ ɣän cä nyuur raar ɛlɔ̱ŋ mɛn gua̱a̱th mi ci wä. Guɛcä jiɛ wä dɔ̱ŋ bɛ tëë mi lɛ rɔɔdɛ. Ci wec kuac ɛlɔ̱ŋ pan mɛn gaat in la tekɛ ti lät kɛn pan cikɛ dual cikɛ rɔ pal piny. Guɛcä jɛ moc yɛn wä rɔm thi̱n mi cikɛ nɔmɔ bɛ guir bumä bɛ jakä ti wanɛ mɔ. Ɛ nyɔk kɛn gaat kɔn ɛ guɛc kɛ dɔ̱ŋ ciɛ ti jiɛɛk. Bikɛ luny kä ciaŋ wec. Gaat in naalɛ yɛ ruaŋ ŋääth kɛ ɣöö tëë mi luäŋ yɛn ɛ kärɔ ci yɛ ruaŋ ŋääth baaŋ. Ɛn ɣöö cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛn luäŋ kɔn rutdan kɛ guirɛ canɛ bul mi di̱i̱t mi cikɛ bul i̱ pan luäŋ. Nyuuth jɛ ɛn ɣöö nɛn bɛ gaat bä bikɛ luny cieŋ bi na nyuur. Ɛn amɔ jɛn puɔ̱ny ɛn nhiam mi dee lat. Puɔ̱ny rɛwdɛ, dee kam yɛ la ta̱a̱ ciɛŋä cärä. Ŋuɔ̱tdɛ bä cän dee lar ram mi di̱i̱t mi lɛl ŋuɔ̱t wun nökɛ pek run dee cop dee bä dee ruacdɛ kä mi latkɛ ɛ cieŋ gua̱a̱ri. Ɛ ɣöö religion kɛnɛ cultural culture i̱ lar gat palɛ. Ɛ la religion culture kɛnɛ cultural culture. Go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ da̱k. Tɛ nyin kɔn i̱ ŋuan lɛ bä kɛ ka mɛ ni kɛ ciöt Jesus kuäär mi di̱i̱t. Ciɛ ɣöö jiäkɛ duŋ ni ɣöö ram a tekɛ kuothɛ. Kuoth mi ŋäth mɔ bi ŋäth gua̱a̱du. But lam mi la lɛp kɛ guäth ti ŋuan ti lot ti cikɛ nyin culture ri tɔ̱ mi ci kɔn wä nyuur kɔn guäth ti ŋuan. La ka lɛp kɛ national anthem, kɛ kɛ nyin wec. Ci kɛn pal go̱o̱r, ci kɛn Jesus go̱o̱r, ci kɛn Amen go̱o̱r, ci kɛn Ŋundɛŋ go̱o̱r, ci kɛn Mohammed go̱o̱r. Go̱o̱r kɛn ŋu? Go̱o̱r kɛn ni national anthem ba cu lɛp kɛ jɛ bi na wulɛ ni kɛ duŋ wec. Nyoth ni patriotism nɔ kɔn wec. Ci kɔn nɔŋ religion. Religion bi wä nɔk kɛ ŋu nhukdu kɛ dɔŋ ji̱ raan Ŋundɛŋ, dɔŋ ji̱ raan Jesus, dɔŋ ji̱ raan Mohammed. Ɛn mɔ go̱o̱r mɔ yɔ bi yɛ wä jek kɛ jekdu. Dee kam yɛ la cieŋ gua̱a̱ri kɛ kɔn la ti nhiam bä kɛ min tuɔkɛ. Cikɛ rom kɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn ni guudiɛn dee thep la suggestion. Ɛ ɣöö ŋa̱r canɛ go̱o̱r bi kɔn ŋa̱r kä kɛɛl kɛ ruɔ̱n. Kä kɛɛl kɛ ruaadɛ. Yɔ bɛ tekɛ buɔl ci nyɛ ŋut i̱ ba ŋuaŋ ɛ nɛy tin thiek cikɛ mëëdan guɔth i̱ pi̱th nɛy thi̱n. A kuɛ lar piɛth ɛ kä nyuɔn. Mi ci nɛy bul go̱r ɣöö bi nɛy ŋa̱l ɛ nɛy a juɔc kä ŋɔ̱ɔ̱r ci ɛn duŋ ɛ gua̱a̱n thia̱k thia̱k ɛ daan kiɛ bi ji̱ ŋɔ̱ɔ̱r ɛ lɛ juɔc kä kɛc kiɛ bi ji̱ kɛc ɛ lɛ juɔc kä duɔl jiök thia̱k ɛ kɛ ɣöö kɛ ji̱ wec kɛl. But bul mi di̱i̱t mi man ni nuääri diaal. Go̱o̱rä ba yiëk lat kä kɛɛl bɛ kulɛ tekɛ lɔɔl. Cuanɛ lɛl cikɛ conference ni luaak kuɔth lɛ ji̱ luaak kuɔth mɛ a jiɛc ɛ walɛ ba wä nyɔk ɛ jiɛc ji̱ luaak kuɔth mi ruun. Ciɛ jɛn bɛ cu tekɛ lɔɔl kɛ gua̱n kɔn wän ɛ walɛ bul. La jal lat kɛ gua̱a̱. Ɛ nyɔk suggestion ɛ guudiɛn ɛ wä dee lar wä nɛnɛ. Dɔ̱ŋ dee yɛn lath kä ciaŋ in ci piny nial lɛɛr ci kɛ jiɔm. Ɛ fak jɛn ɛ cɛn yɛ käm carɛ mɛ ko̱ lany yɛ yɛn ɛ di ji̱ bul mɛ kam raar leny yɛn ɛ dee yɛ jiɔ ci puɔ̱ny leny yɛn ɛ. Kɔ cäŋ ta̱a̱ yio̱w kä ka̱n ɛ car ŋuɔ̱t leny yɛ. Cäŋ cä gua̱a̱r lo̱ŋ kä ka̱n ɛ car leny yɛ ko̱ ram a bum gua̱a̱dɛ lar jal a bɛ kiɛn lar nɛy di kɔk ɛ nɛn ram ɔ ra yur ɛ pek luäŋädɛ. Ɛ ɣöödi mi ci yɛn ɛ car guayɛ cɛn ɛ käm yɛ ko̱ lanyɛ yɛ kiɛ i̱ deel ɛ car kɛ car mi gua̱a̱ duun ɔ la yɛ nyuɔ̱th kɛ duɔ̱ɔ̱r bä math. Cä rɔ luɔc piny nhiamdun. Ŋa̱cɛ jɛ ci yɛn mi gua̱a̱ ni jɛ lat lo̱ŋ kanɛ mi lat. Kä dɔ̱ŋ kanɛ car bä bɛ luäŋ ɛ lätni. Duŋni ɣöö ko̱ cia car tɛth luaacdä dee ka̱m yɛ lo̱ŋ ɣöö mi cia lätdɛ guayɛ. Wiaa nhiam kɛ jɛ. Ɛ kɛn cär dee ka̱m yɛ tɔ̱tɔ̱. Can wä kɛ banɛ gaat mat di guudɛ pan. Cä lar wä nɛ nɛ tëë yio̱w dee thip. Ca thip pan MC, MC ci ruac ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Ŋa̱run di̱n tɛth luaac thi̱n kä riet lat di kɛn diaal cia lat a guaal lo̱ŋ. Thilɛ mic te cual correction mi dee nɛ thip. Cäŋ a kɛt ni tëë pan dee kän wä rɛc. Ala tin cuali gil. Diɛ wä jɛ daa tukdɛ ciɛn tɛmɛ bi kumɛ kɔn ŋɛth wä thaar mu yɛn wä nyɔk. Guiɛ jɛ bia wä rɛc kɛ gilkun. Tëë kɛl mi dee mat mi tɔt lɔŋ lɔcdun kɔckɛ rɛy wec kalɛ ni la Upper Nile State. Nɛy di ca nhök wä rɛc kɛ mun ni kiɛ biɛth kɛ tɛt kä gɛ bel ni dan dhiec di kɔn kä kumɛ ni South Sudan kɔn. Ɛ guir in ca jiäk ɛ la wä tekɛ kɛ. Kɛ gua̱a̱th mɛ nhiam mi wä kɔn guir wä ka̱n. La ya kam kɛ ŋuak ŋa̱cɛ jiɛ wä bia luäŋ. Kɛ wä mëë tuɔk kɛ jɛ nikɛ tukdɛ kä cɛ jɔɔc cop bä ka̱th ɛ pan. Bia jɛ luäŋ duŋ yio̱o̱ni tëë pan dee cä lar wä bä yio̱w thip. Ci MC lat ɛ gua̱a̱. Dee lar duɔ̱ɔ̱p i̱ thip ɛ yio̱w kɛ jɛ mëë nhiam cä lar wä nɛ nɛ yio̱w bakɛ thip. Number one cä ki̱n ni ti wäl. Ti cuɔp wäl cä kam cien thiɛp. Cien thiɛp ɛ jɛn dhɔr dap kɛ thi̱n. Ɛnɔ jɛn dhɔr in dap kɛ thi̱n ɛn ɛn wut kuɛrɛŋ. Kamɛ kɛ yɛ kɛ kui̱ ko̱o̱k yɛn cieŋ gua̱a̱ri. Ti dee yɛ kam nhial kä dee yɛn ɛ kam nhial. Nɛy di rɛwdɛ kɛ ciɛ yɔl. Ɛ wä kɛ nɛy di ŋar kɛ ŋar ɛmɔ. Cikɛ yiëëckɛn jakä ti kɔc kua̱c cikɛ lɛckɛn kac. Cikɛ yio̱w go̱r min ma pi̱i̱c guänh di ji̱ kɛn kɛ thi̱n ɔ cikɛ ti ga̱ykɛ naath ɛlɔ̱ŋ ci kɛn kɛ yiɛth piny. Ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Tɛth luaac ɛmɔ cäŋ kueykɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ bi yɛn kɛ mat kä tin. Cia dol guänh di gööl cä yɛ moc jɛ ki̱n ɛ wɛl. Ɛ nɛy di kɔk kiɛni kɛ thiɛŋ. Ɛn ɛn gat nyal thiɛni. Ɛ jɛn gua̱a̱th dap kɛ thi̱n kä jɛn gua̱a̱th cä pi̱i̱th thi̱n kä jɛn gua̱a̱th ɛn ca rɔm thi̱n ca rɔm yɛn dööri kɔk ti bä lätdi kä tɔ̱ni kä biɛ lätdi kä. Ɛ wec ma thia̱a̱ŋ. Ɛnɔ dap kɛ kä pal buɔl. Kɛn ciɛ naari. Cakɛ moc ki̱n wɛl nyit ma thia̱a̱ŋ. So ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ lo̱ŋ. Thilɛ mi di̱i̱t mi dee lat ɛlɔ̱ŋ. Cä yɛ ŋuaŋ guɔ̱thnikun diaal. Nyan dee ruɔ̱ɔ̱n cä yɛ ŋuaŋ kä wa̱a̱du kɛ kɔn kuayni kɛɛl. Mal tekɛ yɛn diaal. Thank you.